Бур лун, веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Елена Хозяинова. Миян уджтас интереснӧй гӧсьтъяскӧд майшӧдлана темаяс йылысь. Висьталам, мый тайӧ веськыд эфир и позяс миянлы сетны юалӧмъяс. Тайӧс позяс вӧчны Контактын «Юрган» лист бокын. Нӧшта эм WhatsApp телефон, сы пыр тшӧтш позьӧ гижны юалӧмъяс. Талун студияын зэв нималана гӧсьт, искусствоясын Россияса заслуженнӧй уджалысь Светлана Гениевна Горчакова. Видза оланныд, Светлана Гениевна. Чолӧм, чолӧм ставлы. Светлана Гениевна, талун ми тіянкӧд со мый йылысь сёрнитыштам. Мартын, сизимӧд лунӧ буретш, вӧлі Настасья Филипповналӧн драма, да, спектакль, премьера. Ёнасӧ некытӧн эз и сёрнитны, кӧть тайӧ эськӧ зэв ыджыд сэтшӧм тшупӧда пас и театрлӧн, и Комилы тшӧтш, да, и вот ми талун та йылысь сёрнитыштам. Вот, Светлана Гениевна, мыйла Достоевский, кыдзи бӧрйинныд? Ті тӧданныд, Россияса министерство обязательно празднуйтӧ ыджыд миян писательяслысь, композиторъяслысь, сідз водзӧ, юбилейяссӧ. И 2018-ӧд воын вӧлі 150 во, «Идиот» романсӧ кор лэдзисны, издание. Вот. И менам сэки нин вӧлі мӧвп, колӧ вӧчны, заводитны, наверное, всё-таки классика босьтны «Идиот». Но артмис сідзи, мый ӧтик во, мӧд во, коймӧд во, сэсся пандемия, сэсся министерство корис ӧтчыд вместо плана «Идиота» вӧчны Виктор Савин йылысь спектакль. Артмис сідзи, мый менам кыссис некымын во. А кольӧм во, 21-ӧд вонас, празднуйтісны нин аслыс Достоевскийлы 200 во чужӧмсяньыс. Чужан лун, 200, ну, в общем, гӧгӧрвоинныд. Да, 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 да. И сэкся нин ме аслым шуи, всё, ӧні нин ме точно пукта. И вот кольӧм во ми заводитім пуктыны, инсценировкасӧ ми вӧчим зэв дыр, почти вот век сійӧ 18-ӧд восяньыс, думайтінныд, конечно, сійӧ ёна колӧ вӧлі вӧчны тӧлкӧвӧя, сы вӧсна мый романыс ёна ыджыд, нёль юкӧн. А темасӧ ме всё-таки босьті эг идиот, а босьті ӧтик из геройясысь ӧтик, Настасья Филипповна йылысь. Романыс шусьӧ «Идиот», а миян шусьӧ Настасья Филипповна. Да. Тайӧс и кӧсйи юавны. Да. Мыйла, ӧд сэні зэв уна герой. Сы вӧсна мый босьтны кӧ любӧй герой, позьӧ быд йылысь пуктыны спектакль, быдӧн йылысь. Позьӧ Мышкин йылысь, позьӧ Рогожин йылысь, хотя Рогожин йылысь Достоевскӧй абу ёна уна гижӧма, вот, век жӧ быттьӧкӧ главнӧй сылӧн геройыс Мышкин, и, но тем не менее позьӧ, кыдз шуасны, пуктыны кӧ аслыд цель, то сійӧ позьӧ вӧчны. Ну, а менам вӧлі цель Настасья Филипповна. Вот, щас ме тіянлы лыддя ӧтик Достоевскийлысь письмӧ, рочӧн гижӧма, ачым рочӧн и гижа. Значит, сійӧ гижӧ Майковлы вот татшӧм кывъяс: «Давно уже мучила меня мысль, но я боялся из неё сделать роман, потому что мысль слишком трудная, и я к ней не приготовлен, хотя мысль вполне соблазнительная, и я люблю её. Идея эта — изобразить вполне прекрасного человека». И вот сылӧн артмис роман «Идиот», о вполне прекрасном человеке. Но вот меным, кыдзи режиссёрлы, кыдзи морт, коді сійӧ романсӧ старайтчис бура анализируйтны, сэтӧн менам вполне прекрасный человек Настасья Филипповна тшӧтш. То есть ті сӧгласӧсь, да? Абсолютно. Лыддя, мый уна инсценировкаяс, спектакляс, кодъяс пуктӧны, и даже весиг фильмъяс, лыддя, мый оз ставсӧ, может быть, сідзи вӧчны, кыдзи ме гӧгӧрвоа тайӧ романсӧ. И ме кӧсйи пуктыны со своей точки зрения Настасья Филипповна йылысь, мый Настасья Филипповна вполне прекрасный человек. Тадзи и петкӧдлінныд Настасья Филипповнасӧ, да? Да, тадзи ме и петкӧдлі. Кутшӧм сійӧ? Вполне прекрасный человек. Но верма висьтавны, значит, кыдзи кӧ, гашкӧ, лоас, примеръясӧн да сідз водзӧ. Ті тӧданныд, вот, веськыда шуны, кор, кыдз шуасны, вывсяньыс лыддян романсӧ. И унаӧн лыддьӧны, вот мукӧддырйиыс ми, кыдзи шуам, по диагонали. Да, да, да. Тем более том дырйи, кор колӧ лыддьыны институтъясын да мый да, а кор миянӧс заставляйтӧны, кор сійӧ программаын, миянлы сійӧ ӧшӧй книгаыс кыз, да? Ӧшӧй книгаыс кыз, ӧшӧй тӧданныд, кыдзи ми лыддям. Да. Кыдзи шуӧны, войну читаю, мир читаю, войну пропускаю. Вот, и артмӧ сідзи, мый ми лыддям, мый Настасья Филипповна, кыдзи унаӧн шуӧны, вот это гулящая там и так далее, и так далее, и так далее. Ме аддзи Настасья Филипповнаӧс дзик мӧдӧс. Да, сылӧн ӧтик сценаын, кор сійӧ сьӧмсӧ сотӧ, сылӧн эм сэтшӧм фраза, кор сійӧ монологъясас эм разоблачение, кор сійӧ висьталӧ: «Тэ сэтшӧм морт, тэ сэтшӧм морт, тэ менӧ», ну, сійӧ жӧ Тоцкилы, кор сійӧ шуӧ: «Тэ кагаясӧс радейтан, тэ менӧ босьтін кагаӧн», кыдз шуасны, вот. И сылӧн эм сэтшӧм фраза: «А ӧні ме муна Рогожинкӧд сы вӧсна, мый ме кӧсъя мый кӧ терны, гажӧдчыны. Ӧд ме гулящӧй, рочӧн гулящӧй». Вот. И вот кор ме сійӧс лыддя, а сы бӧрын сразу, мӧд фраза, сійӧ фраза бӧрас. Сылӧн фразаыс: «Ме 10 во пукалі кыдзи тюрьмаын». Сійӧ пукаліс деревняын. Ичӧт дырсянь сійӧс 12 арӧссянь босьтісны сійӧ деревняын. Ті гӧгӧрвоанныд, мый сійӧ сэтшӧм деревня сэки. Это абу асфальтӧн, вообще, и кутшӧм информация найӧ аддзисны кытыськӧ мир йылысь, ничего, нинӧм конкретно. Деревня и деревня, вот олісны кынӧмкӧ, вот, сё гӧгӧр гашкӧ, да, и тажӧ да, да, киӧс. Да. И вот сійӧ ставыс налӧн мир, мирок. А сэсся, кыдз шуасны, кор сійӧ воис нин Санкт-Петербургӧ, вит во сы бӧрын сійӧ воис, медым торкны Тоцкилысь гӧтрасьӧм. Вит во сійӧ асьныс конкретно ставыс шуӧны. Вит во сійӧ некодӧс эз принимайт, некодкӧд эз паныдасьлы, некодкӧд, кыдз шуасны, эз гуляйт. А сійӧ иронизирует, а перед всеми шуӧ: «Я гулящая. Я 10 лет сидела как в тюрьме». И действительно сійӧ 10 во некодкӧд, кыдз шуасны, эз гуляйт, эз ни мужичӧйяскӧд, ни. А ставӧн сы йылысь шуӧны гулящая. Слова. Вот за что? А на самом деле сійӧ абсолютно чистӧй морт. Абсолютно чистӧй морт. И кор ми артистъяскӧд пуктім вот тайӧ спектакльсӧ, кор ми репетируйтім, ми артистъяслы зэв уна тор восьті сійӧ романысь, мый ме ачым аддзи, и мый, кыдз шуасны, налӧн вӧлі кутшӧмкӧ мӧд воззрение. Значит, мый Настасья Филипповна. Вот ме, Рогожинлысь рольсӧ ворсӧ Семён Горчаков. Вот ме сылысь юала: «Семён, кыдз тэ чайтан?» Вот первой войсӧ, кор Настасья Филипповна муніс, и сійӧ ачыс шуӧ: «Я продаю ночь за 100 тысяч. И одну ночь продаю Рогожину». Значит, сійӧ вузаліс сійӧ войсӧ. А кымынысь найӧ вӧлісны ӧтлаын? Ті тайӧс юалінныд актёрыслысь, да? Да. И сійӧ мый висьталіс? И сійӧ висьталіс сідзи, но кор налы сійӧ вопросъяссӧ сеталан, налӧн сразу та тыр-тыр-тыр-тыр-тыр. И ми воим, кыдз шуасны, ӧти кывйӧ, мый ни ӧтчыдысь сэсся эз вӧвны ӧтлаын. Ни ӧтчыдысь. Достоевскийлӧн абсолютно точно оз гиж сійӧ, мый найӧ кӧнкӧ вӧлісны, сійӧ постоянно пышъяліс сы дорысь, сійӧ, это самое, Рогожин сы бӧрысь вӧтлысис, Настасья Филипповна муніс сы ордысь. И вот, значит, сійӧ мортыс эз вузав асьсӧ, сійӧ только ӧтчыдысь во имя того, медым ставлы докажитны и мунны сійӧ олӧмысь, кутшӧм сылӧн вӧлі олӧм. Сійӧ муніс Рогожинкӧд. Вот, а Тайӧс ковмис висьтавны тіянлы актёръясыслы, да? Безусловно, конечно. То есть быттьӧкӧ разжевывайтны и петкӧдлыны тайӧ геройсӧ, да? Да, потому что сытӧг, а мый, сійӧ эм психология мортлӧн, олыс, кыдзи олӧ, и артист должен сійӧ ставсӧ гӧгӧрвоны, кывны. И, по крайней мере, аддзыны сідзи, кыдзи ме, кыдзи режиссёр аддза, мый йылысь ме пукта. Вот ме пукті спектакль о прекрасном человеке Настасье Филипповне. Сэсся вот шуам, сійӧ жӧ в отношении Настасья Филипповна прекрасный человек. Ме Семёнлысь, Рогожинлысь юала. Семён, висьтав, пожалуйста, сэтӧн эм текст, на самом деле, абу гижӧма Достоевскийлӧн аслас текстӧн, кыдзи сійӧ сійӧс нӧйтіс. Но. Но Рогожин ачыс висьтасьӧ: ме пӧ сійӧс нӧйті. И нӧйті, и сэсся мӧд луннас ме кайитчи, и куим лун ме сулалі пидзӧс вылын сы водзын, медым сійӧ менӧ прӧститіс. Вот ме Семёнлысь юала: Семён, а мыйла сійӧ нӧйтіс сійӧс? А Семён шуӧ: ну, Светлана Геньевна, ну, кор ме мӧді мизансценасӧ пуктыны, сійӧ тоже соглас вӧв. А ме сылысь юала: хорошо, Семён, тэ висьтав, пожалуйста, а мыйысь сійӧ сійӧс нӧйтіс? А сійӧ меным Семён шуӧ, ну, конечно, не сразу, во. Но вот мунісны найӧ кытчӧкӧ, и ме шуа: а мыйысь? Мыйысь верӧс нӧйтӧ гӧтырсӧ. Вот висьтав, пожалуйста. Или сылы оз кажитчы, мый сійӧ шыд лёка пуис. Или оз кажитчы, мый керкаас бузда, да. Да. Или эз кажитчы, мый кагаяс лёка видзӧ и сідз водзӧ. Но Настасья Филипповна оз пусьы, кага сылӧн абу и сідз водзӧ. Мыйысь сійӧ сійӧс нӧйтіс? Висьтав, пожалуйста, вот мужчина нывбабаыс мыйысь вермас сійӧс нӧйтны? Сы вӧсна, мый найӧ лёка узьлӧны. А на самом деле в Достоевскийлӧн абу гижӧма. И кыдзи ме расшифруйті, мый сійӧ вообще эз узьны. И сы вӧсна Рогожин сійӧс, сійӧ добивайтчӧ сійӧс. И ті кӧ видзӧдінныд, ті, ме тӧда, мый ті видзӧдінныд спектакль, ті помнитанныд, кор сійӧ котралӧ сы бӧрысь, кыдзи охотник, а мӧдыс пышъялӧ сыысь, мед не сетчыны сылы. И вот сэки сійӧс кутӧ и виӧ. То есть, но оз ви, а нӧйтӧ. Вот. И вот сэтшӧм мыйкӧясӧ, сэтшӧм сценаясӧ ми корсим, медым фактически ме кыдзи режиссёр доказывайті, мый сійӧ вполне прекрасный человек. Та йылысь и драма. Да, та йылысь менам и драма. Настасья Филипповна. Миян эмӧсь нин, Светлана Гениевна, некымын юалӧм и некымын видзаасьӧм. Александр Уляшов висьталӧ: видза оланныд, Светлана Гениевна. Кӧсйӧма тіянкӧд здоровайтчыны. Александр Пивкин, лоас-ӧ тіян Чехов комиӧн? Татшӧм юалӧм. Чехов. Но, во-первых, менам медся радейтана пьеса «Чайка». Ме радейта ёна пытшкӧсса олӧмсӧ нывъяслысь корсьны, нывбабаяслысь. Но «Чайкасӧ» ме рочӧн пуктылі драмтеатрын, и ме лыддя, мый зэв бура миян сійӧ артмис, сы вӧсна мый 15 во мысти сійӧ спектакль вылас миян вӧліны московскӧй критикъяс. И 15 во мысти ме сійӧ критикъяскӧд ӧтик фестиваль вылын аддзысим, и сійӧ матыстчис ме дорӧ и шуӧ: «Светлана Гениевна, это вы поставили спектакль «Чайка» в Сыктывкаре?» А ме сылы шуа: «Да, это я ставила». Сійӧ меным шуӧ: «Вот столько лет прошло, я до сих пор помню четвёртый акт вашего спектакля». Вот, то есть йиджӧма сьылӧмас, да? Да, да, вот. И, но «Чайка» неважӧн пуктісны. Кыдзи сійӧ меным кажитчис, это другой вопрос, талун абу сы йылысь сёрни. Да, да, да. Вот, но фактически менам, менсьым радейтана пьеса пуктісны, а сэсся ме лыддя, мый коми театрын всё-таки медся ёна долженӧсь лоны коми авторъяс. А классика пуктыны ӧтчыдысь кык-куим воӧн, не унджык, но пуктыны обязательно. Сы вӧсна мый артист быдмӧ классическӧй рольяс вылын. Джын передачасӧ сёрнитім нин, реклама лоас, водзӧ сёрнитам на. Реклама бӧрын бара на веськыд эфир. Контактын «Юрган» листбокын миянлысь позяс гижны юалӧмъяс миянлы, и нӧшта висьтала, мый веськыд эфирын Светлана Гениевна Горчакова, и талун ми сёрнитам Настасья Филипповна пьеса, драма йылысь, да? Реклама ӧдз ми сёрнитім, мый ӧтикысь кык-куим вонас колӧ пуктыны классика. Да. Тайӧн актёръясыс быдмӧны татшӧм спектакльяснас, да? А нӧшта вот Семён Горчаков, кудыр татчӧ миян воліс, тоже студияӧ, сійӧ висьталіс, мый сьӧкыд пӧ меным вӧлі, ворснысӧ пӧ вӧлі сэтшӧм, меным кажитчӧ, Рогожинсӧ, да, но мен пӧ вӧлі бӧрас сьӧкыд. Мый ті та йылысь верманныд висьтавны, мыйла классикасӧ сьӧкыд ворснысӧ? А сы вӧсна, мый сёрнитны кӧ, шуам, абу ёна ыджыд, гениальнӧй произведениеяс, то налӧн морт олӧмас пырӧдчӧмыс абу ёна пыдын. И сійӧ гӧгӧрвоана ставлы ӧдйӧ. Ставыс ӧдйӧ гӧгӧрвоана. Кысь сійӧ, кутшӧм причинно-следственнӧй связьсӧ зэв ёна ӧдйӧ гӧгӧрвоана. Но сійӧ жӧ, шуам, но, извините, но просто сідзи, шуам, Макар Васька. Да. Мыйла детинкаыс сэтшӧм лоис. Сы вӧсна, мый война виис сылысь батьсӧ, и сідз водзӧ, и мамыс ӧтнас быдтіс, и сідз водзӧ. Вот, а сійӧ быттьӧкӧ ми гӧгӧрвоам ӧдйӧ. А вот классическӧй произведениеясын, по-настоящему, если гениальное произведение, то корсьны причинно-следственнӧй связьсӧ зэв сьӧкыд, но аддзан кӧ, сійӧ зэв пыдын пукалӧ. И сы вӧсна медым сійӧс петкӧдлыны, мед зрительыс гӧгӧрвоис, мортыслы, артистыслы колӧ аслас пытшкӧсас корсьны сійӧ жӧ стрункаяссӧ, коді эм образыслӧн. А образъясыс сэтшӧм сложнӧйӧсь, мый, да, найӧ ассьыныс вынсӧ уна пуктӧны. Некытчӧ он лоӧ. Ме шуа, настоящее классическое произведение медым пуктыны, колӧ зэв дыр дасьтысьны. И артистъяслы, и режиссёрлы тем более. Потому что режиссёр налы отсалӧ сійӧс гӧгӧрвоны, но медым отсавны гӧгӧрвоны, колӧ первой аслыд гӧгӧрвоны. Кыдзи, мый, кытысь и сідз водзӧ. Вот последний пример, вот сэтшӧм примерсӧ. Вот по роману ставӧн шуӧны, мый Рогожин виис Настасья Филипповнаӧс. А вот ме лыддя романсӧ, и ме ог аддзы, мый Рогожин виис Настасья Филипповнаӧс. Сы вӧсна, мый Достоевский ни ӧти кыв оз гиж, коді виис сійӧс. Сійӧ просто ачыс Рогожиныс, кор сылысь юалӧ Мышкин: «Это ты?» Сійӧ шуӧ: «Да, я». Мало ли мортыс в этом случае вермас шуны: «Да, виноват, потому что эз видз сійӧс», и сідз водзӧ. И сы вӧсна вот ме лыддя, мый позьӧ быдсямӧнас интерпретируйтны. Или ачыс пытшкис сійӧс пуртнас, или вот кыдзи миян спектакльын артмис, кыдзи ме кӧсйи вӧчны: Настасья Филипповна ачыс асьсӧ виӧ, потому что Достоевский оз гиж, мый Рогожин сійӧс виис, авторскӧй текстыс сійӧ абу. Только аслас сёрниӧн Рогожин шуӧ. Но эм в конце первой части, эм сэтшӧм, Настасья Филипповна йылысь, эм сэтшӧм фраза, коді шуӧ Птицын. Сійӧ, значит, шуӧ, мый японецъяслӧн эм сэтшӧм обычай: мортсӧ кӧ кодкӧ обидитіс, сійӧ мортыс матыстчӧ, воӧ обидитысь морт водзас и шуӧ: «Тэ менӧ обидитін». И сы вӧсна ме ӧні резьӧда ассьым кынӧмӧс тэнад синъяс водзын. То есть вӧчӧ харакири. И вот сійӧ фразаыс меным лоис генеральнӧй фразаӧн, по поводу которого ме гӧгӧрвои: не обязательно, мый Рогожин сійӧс виис. Настасья Филипповналӧн сэтшӧм сьӧкыд аслас олӧмыс, мый вот кутшӧмкӧ моментын, кор сійӧ сэтчӧ-татчӧ, сэтчӧ-татчӧ, то тадзи мунӧ, вӧчӧ, то тадзи, то тадзи. И воис, наконец, момент, кор сійӧ эз вермы асьсӧ кутны, сійӧ ачыс асьсӧ виис. Случайно, а может быть, сэтӧн артмис, мый миян, кыдзи миян спектакльын Рогожинлӧн киас сійӧ вӧлі пуртыс, потому что сійӧ пуртнас постоянно ветлӧдліс, потому что первой сійӧ кӧсйис вийны Мышкинӧс. Тӧданныд, мый сійӧ эз артмы, Мышкин усис припадокӧ, и Рогожин сійӧс эз вий. Вот, и вот менам татшӧм видзӧдлас, да? Видзӧдлас. Ме видзӧді спектакльсӧ и казялі, мый костюмъясыс тіян сьӧда гӧрдаӧсь. Тайӧ специально вӧлі вӧчӧма? Да. Сы вӧсна мый, кор ми художниккӧд сёрнитім, ме сылы сразу шуи: у меня задача перед вами. Зэв роч. Ну, коми же, конечно, наверняка пытшкӧсас коми. Но рочӧн сёрнитам. Ме сылы пукті задача. Мне на сцене нужно огонь страстей, в которых сгорают судьбы троих. Мышкина, Рогожина и Настасья Филипповна. Вот сійӧ ми вӧчим огонь страстей. Ті тӧданныд, сійӧ сьӧда гӧрда. Ті тӧданныд, мый ставыс всё сгорает в пламени. Чёрный дым и красный огонь. Вот ставыс артмис сідз. И тадзи и вӧлі, да? Да, тадзи и вӧлі. И рӧмпӧштан, ыджыд рӧмпӧштан, тшӧтш вӧлі сэтшӧм вот задумка, кутшӧм, мый сійӧ петкӧдлӧ. А, щас ме висьтала. Романас часто жӧ петкӧдлӧны киноясын, спектакльясын, сійӧ, мый Достоевскийлӧн наверху кутшӧм налӧн сёрнияс, диалогъяс. А на самом деле, кыдз сійӧ диалогыс петіс, и мыйла именно. Вот причинно-следственной связьыс ёнджыкасӧ Достоевскийлӧн аслас мыйкӧ, гижӧдъясын, абу диалогъясын. И медым гӧгӧрвоны, кытысь мый артмӧ, колӧ, медым ті зэв бура тӧдінныд, мый вӧлі до этого диалога и так далее. И если ті аддзанныд, менам зэв уна артмӧ за вот сійӧ зеркало дорас зэв уна сценаяс, бестекстных. Просто как пластической сценаяс. И вот медым, поскольку медым гӧгӧрвоисны зрительыс, мый вӧчсьӧ сэтӧн, ми вӧчимӧ зеркало, и позьӧ видзӧдны тайӧ дорас мунӧ олӧм, и за стенами этого дома, мый вӧчсьӧ, позьӧ видзӧдны сійӧ зеркалоас. Но мыйта миянлы удайтчис сійӧ петкӧдлыны, это другой вопрос. Всё-таки залыс ыджыд, абу миян театрын. И артмӧ сідзи, мый оз ставыс петкӧдчы, оз ставыс тыдав сійӧ зеркалоын. Но вот миян залыс ичӧтик, и миян залын ставыс тыдалӧ. И вот сійӧ жӧ, шуам, кыдзи мамыс Рогожинлӧн бласлӧвитӧ Рогожинсӧ да Мышкинсӧ мыйкӧ терны, кыдзи сійӧ шуӧны, лоны вокъясӧн и сідз водзӧ, сійӧ ставыс мунӧ зеркалоын. То есть за стеной этого, кыдз шуасны, комнаты. Вот, мӧд комнатаас. Вот сійӧ вот медым параллельнӧя олӧмыс сійӧ вӧлі, сы вӧсна лоис зеркало миян. Тайӧ быттьӧ торъя герой, да? Да, ме кори художниксӧ сразу, ме сылы шуи, меным колӧ, медым вӧлі пластическӧй моментъяс, кодъяс должен зрительыс одновременно аддзыны. Вот сэтшӧм, кыдз шуасны, корсима сэтшӧм оформление. Миян зэв уна юалӧм, но пӧшти некод абу йитчӧма Настасья Филипповнакӧд, колмас нӧшта ась волыны да та йылысь сёрнитны, но вопросъяссӧ озвучита. Значит, Александр Уляшев бара жӧ юалӧ: кор лоӧ коми сьыланкывъяса выль спектакль, кутшӧм вӧлі пӧ «Баба гожӧм»? И та дорӧ ещӧ: эм-ӧ дум ворсны финн-йӧгра драматургъяслысь кутшӧмкӧ пуктӧмторъяс? Меным сразу не отвечать. Не, не, это я, но дженьыдика. Веськыда шуа. Значит, ме лыддя, мый миян таво вӧчимӧ не ӧтчыд, не ӧти, а век жӧ некымын спектакль коми сьыланкывъяса. Коми фолк. Сійӧ важся коми сьыланкывъяс в некотором, кыдз шуасны, более современном звучании, миян под живой оркестр и сідз водзӧ. Значит, сэсся вӧчимӧ квартирникъяс, кӧні тоже мунӧны и коми, и сьыланкывъяс, и роч романсъяс, и сідз водзӧ, и сідз водзӧ. Но ме сідзи шуа, мый миянлы колӧ, конечно, материалсӧ корсьны, и вообще-со, в принципе, по большому счёту, колӧ гӧгӧрвоны, мый ми асьным ог гижӧй пьесаяссӧ. Ми пуктам сійӧ, мый ті гижанныд, писательяс. Да. Вот. Гижӧй. Гижӧй. Гижӧй, а ті, это самое, композиторъяс. Миянлы пьеса дорас мӧданныд гижны сьыланкывъяс. И а ми мӧдам босьтны, да, пожалуйста, да. Но вот сійӧ тіян забота, миян забота тіянӧс ышӧдны. Ага. Та дорӧ жӧ, тыдалӧ, юалӧмыс Александр Пивкинлӧн, мыйла он видлӧй пуктыны венгерскӧй оперетта. А миян неважӧн вӧлі венгерскӧй пьеса. Это самое, «Проснись и пой», «Садьмы да сьыв». И зэв лӧсьыда муніс, сідз водзӧ, но, веськыда кӧ шуны, миян зэв сьӧкыд вӧчны вӧлі, декорацияяс вӧлі сьӧкыдджык, ыджыдджык, да. И деревняястӧ вӧлі сьӧкыд ветлӧдлыны. Ми унджыкасӧ вӧчам сійӧ спектакльяс, медым и сэтчӧ, и стационар вылын, и деревняястӧ ветлӧдлыны. Но пуктам венгерскӧй опереттаяс, ті извините меня, пожалуйста, а Кальман вообще-со в народном плане нинӧм эз гиж. Сійӧ академическӧй пение, миян академическӧй пение, сійӧ театр оперы и балета, мед мый кӧ тӧдӧны, вӧчӧны, ме тӧда, мый налӧн зэв уна. Настасья Филипповна дорӧ бӧр бергӧдчылам. Этшаник колис нин миян кадыс, но ме тайӧс кӧсъя юавны. Баженова, Ольга Баженова вуджӧдіс Настасья Филипповнасӧ. И Достоевскийыслысь русӧ артмис эз комиӧн петкӧдлыны? Ме лыддя, мый да. Сы вӧсна мый даже вот премьераяс бӧрас ме дорӧ жӧ уна морт матыстчыліс. И некымынӧн шуисны, ми некор эг думайтӧй, мый Достоевскийӧс позьӧ коми кыв вылын кывзыны. Быттьӧкӧ вот абу коми, а быттьӧкӧ вот настоящӧй эм Достоевский. Ме лыддя, мый сылы удайтчис. А актёръяслы удайтчис тайӧс петкӧдлыны уже нин сцена вылын, да? Нӧшта, кодыр передачасӧ дасьтігӧн, ӧтик миян ныв тшӧтш юаліс пӧ, сылы пӧ наоборот, вот необычно вӧлӧма, мый Достоевскийыс, да, тіян театр, и ещё комиӧн, и меным пӧ быттьӧкӧ чуть-чуть лоис, кыдзкӧ непривычнӧджык, да, мый та йылысь висьталан. А уна сійӧ коми спектакль видзӧдӧ. Вот уна. И вот жаль, мый ме сійӧ мортыскӧд ог ачым напрямую сёрнит. Сы вӧсна мый сійӧ кӧ уна коми спектакль видзӧдӧ, то сылы было бы эськӧ нормально. А оз кӧ видзӧд, вдруг случайно ӧтчыд, максимум кыкысь волас, то, наверное, да, наверное, необычно. Ме лыддя, мый коми кыв вылын, сідз жӧ кыдзи Шекспирлысь пуктӧны роч кыв вылын, и нормально жӧ, да? Да, конечно. Ме лыддя, мый миян коми кыв зэв озыр, это другое дело, мый ми сёрнитам, а всё-таки сёрнитам ми асьным, к сожалению, на бытовом уровне ёнджыкасӧ, но ачыс кывйыс ёна озыр, и Ольга зэв бура сійӧн пӧльзуйтчӧ. Вот, Светлана Гениевна, кыдзи ми думыштлімӧй тіянкӧд, мый миянлы ӧти полчасаыс оз тырмы тіянкӧд сёрнитны. И Настасья Филипповна йылысь, и тіян театр йылысь, и водзӧ постановкаяс йывсьыс. Коркӧ колӧ точно пуктывны бара на аддзысьлыны. Да, пожалуйста. Вот, дзик пыр волӧй миян дорӧ. Вот, зэв ыджыд аттьӧ, мый волін, интереснӧя ми тіянкӧд сёрнитімӧй, волӧй нӧшта на. Зэв ыджыд аттьӧ, мый коринныд, ме зэв ёна рад. И водзӧ кежлӧ, и корлӧй, обязательно аддзысьлам. И ми тшӧтш радӧсь тіянкӧд век паныдасьлыны. Став бурсӧ. Аски студияӧ Наталья Муравьёва дорӧ волас Анна Коснырева, лоас интереснӧй выль сёрни, а тайӧ вӧлі «Ми тані олам» уджтас, миян сэтчӧ тіянкӧд и сӧмын быд бурсӧ.